How do you mind work? That's why this South Sudan, wallahi al azim, the day we're gonna step in South Sudan, itta Denkawi, wallahi lo ma wasilta fi Senegal, lo ma wasilta fi Senegal, tabga za ukhtak bas. Lo ma wasilta fi Mali, tabga za ukhtak bas. Ana ma fadi le nas Shimal Sudan al ittu amaltu lom. Lakin ana bitkalam ma haja al ittu amaltu fi Junubin fi khalal 22 sana min ma Junub Sudan tala. Wa ana ashan nirajjak tani fi 47, 1947, lahadi bidayat bitat haraka al Junubia, 1956, wa mashi lahadi 72 tadmir bitat al Anyanya Two. Ya akhi, ittu ya Denka, ittu wallahi al azim illa takun indakum jinahat ashan tatiru bo barra min Junub Sudan. Yom al ihna binkut kiranna juwa Junub da, ittu hatarfu felan al balad da ismu shunu. Ma tagul Nuer al katalokum kam wa 20, 1100, 1100 wa kam, 120 wala 180. Koraktu fi dunia kullu gadi korek da. Wen ya zol hoi? Wallahi al azim shufta al ittu amaltu fi Al Fashir da, ittu haikun awsakh min da. Hatkunu awsakh min da. Al ittu amaltu fi Al Fashir, this is nothing. Nothing. Al ittu amaltu fi shab al Shimali de. Ana, ihna Junubin bas. Ittu hatshufu al kalam da bi ainkum. Zay ma ihna bingul innu ana ma deru innu Salva Kiir da yamut. Ana deru bas yakun gaid. Ana ma shuftu al videohat bitau gaid yabrid fi al machine da. Gal li yabrid fi al machine, yakhur fi al machine, wa yanum fi al machine, yagum machine da bas yashakkalu kida. Kwais? Ana aiz al Junubin lazim tarif innu al Denka da huwa gabila la yumkin yakun trusted in South Sudan. La yumkin innak ita tasik lo, al huwa gabilat al Denka. Ana ma nagul gabilat al Denka, ya akhi ana ma gazdi lek hakuma, ana gazdi lek ya akhi al bashar al ismu Denka da. Le ana gultu al kalam da? Liannu nisba 90% wala 95% waqfin ma al hakuma da. Hakuma da birkab fi al Junubin day and night. Day and night. Kwais? Humma bishajjau fi al hakuma da. Mana innu shunu? Ita lamma tiji tilim al kalamat de kullu ma baad, hatiji talga innu Denka aslan huwa aiz yabni haja ismu mamlaka bita Denka. You know, the Dinka want to build something called a kingdom of Dinka within, in front of your eye, whether you like it, whether you don't like it, you, the 63 tribe of South Sudan. That was the plan of the Dinka. They want to build the Dinka kingdom in front of you, the 63 tribe of South Sudan. But this thing has been collapsed. I mean, it's been, you know, it's not exist because Salva Kiir is not that philosophy. Salva Kiir is not that well educated. Salva Kiir is not that, you know, is strong, is smart, and has, masalan, indu lisan kida ta sharamit da. He don't have that. But John Garang has that. John Garang and Abel Alier and those of Bona Malwal and all those groups calling themselves. And by the way, people, they used to say that John Garang has a problem with those of the group of Jieng. No, this is just a game. It's a gambling. Those people, their mind is one. But they separate themselves by their owner, by their boss called John Garang. Hey, ittu bain alaikum, you guys are very tough. You guys going to expose everything. You, ittu kida going to Europe, you know, ittu kida amulu kida, amulu kida, kan baadin ma gadirna, baad kida mumkin tiji tamulu. This is what is going on. So Dinka is being planned a lot of bad stuff fi Junubin. Lakin Junubin, they still forgiving them and working with them. And this is what called stupidity hina. This is what is calling stupidity here. Liannu inta ma mumkin tahib zol al biktul fik, biktasib fik, biktasibak bi ainak, bi amil lek hajat al kaab fi dunya. Hase de lo gulna, ya Junubin, lo kotto Shemalin, gal ya akhi choose, gede choose lena, al Shemalin wala Denka. Fi wakt al hase de lo gulna ya akhi, bes kotto Shemalin kida u kotto Denka, gal ya Junubin, ya 63 gabila gede choose. Tamshu ma Shimal wala tamshu ma Denka. Wallahi al azim, دينكا ده إنسان سحار، إنسان مجرم، إنسان حرامي، إنسان كتال رقبة، إنسان أنت ما تثق، أنت أصلًا مفترض ما تثق فوقه. ليه؟ لأنه أسلوبهم، تواريخهم، لحد ما إنه جنوب ده طلع، الناس ديل كانوا بيشتغلوا أكتر حاجة ضد الجنوبيين. شغلهم كله ضد الجنوبيين. ما عندهم مشكلة مع الشمال. الحركة دي انتهت وين؟ كلنا قرينا، ما نجي نتكلم في الحركة الشعبية دي. الحركة الشعبية دي انتهت وين؟ الحركة الشعبية ده انتهى وين؟ الحركة الشعبية ده وصل عناد بورسودان؟ وصل قضارف؟ وصل مدني؟ وصل حصاحيصا؟ أنا أقول لك حصاحيصا جوا الخرطوم ذاته. وصل مكانات ده؟ ليه فضل في الجنوب؟ ده برضو دير له زمن عشان أنا أجي أتكلم فوقه. أنا بس عايز إنه this time الشباب يا هو يكون في المواقع بتاع القوة. 63 قبائل، الشباب يكونوا في المواقع بتاع القوة. عندما نقول المواقع بتاع القوة، إنه سواء في عسكرية، سواء في أي حاجة، لازم يكون الشباب بتاع 63 قبائل ديل لازم هم يكونوا في أي حاجة، كان في جيش، كان في أمن، كان في أي حاجة إن شاء الله، لأنه البلد دي خلاص ماشي للنهايات. كويس؟ أنا بتكلم كده لأن أنا داير الناس تكون الكلام ده في راس. دي وقت بتاع شباب، وقت بتاع شباب. ليه أنا قلت الكلام ده؟ لأنه الشباب ديل عندهم وجع في جواهم، الدينكا عملوا في أهلهم، وهم حيقدروا يمسكوا البلد بالطريقة الصح. البلد ده اسمه جنوب السودان ده لازم تكون في إيدين الشباب بتاع 63 قبائل، ولا يكون في إيدين الناس الكبار. أي زول من عمر ماشي ل 50 ولا 60 سنة ده ما عنده أي حق إنه يكون في مواقع حساسة، يكون في أي مواقع، أي position وكده. لكن مواقع دايمًا الفيها يكون مثلًا داير له شغل، ده محتاج شباب. أي زول من عمر 30 لتحت يكون في المواقع ده، بالذات من 63 قبيلة، ما يكون في أي جنقاوي هناك. ليه؟ لأنه الناس ديل حيقدروا يمسكوا البلد بالطريقة الصح ده إن شاء الله. أنا لما نجي أقول بإنه يا أخي، ده بقول له شنو؟ في حاجة مهم داير أقوله، لكن طار مني. أنا بقول إنه جنوب السودان ده ماشي للنهايات، لأنه الأمريكا ذاته خلاص دخل في الموضوع. أي حاجة أمريكا دخل فوقه، أنا داير أطمنكم يا أخواني الجنوبيين المظلومين يا 63 قبيلة، الموضوع ده اتحلت. الموضوع ده اتحلت عديل كده. داير أقول لكم الموضوع ده اتحلت، تمت. أنا ما داير أذكر لكم في شنو حصل، لكن انتوا كلكم عارفين وشفتوا الدونالد ترامب ده عمله في اللي اسمه شنو ده؟ محل ده اسمه شنو ده؟ واحد من الدول في أمريكا الشمالية هنا. انتوا كلكم شفتوا. أمريكا ده هو 50 country اللي دينكا قدر إنه to manipulate them that هم يا هو جنوبيين، هم يا هو majority. أنا نفسي نشوف majority بتاع دينكا. أنا من قبيلة زاندي، أنا هسه ممكن أفتح لك الفيديو بتاع أهلي عديل كده، طالعين كده في الشارع. أنا داير أشوف فيديو بتاع دينكا. أنا شفت فيديو بتاع نوير، طالعين كده عندك كتار كده. أنا داير أشوف فيديو بتاع دينكا. يا حرامية، يا قتل الرقبة. ده العالم بتاع شنو؟ Computer. We are dealing with the computer, internet. ده ما سياسة. السياسة ده انتهى. فلملم كتب بتاعك، انتوا يا دينكا. لأنه 63 قبائل ديل لما نخش في الجنوب ده، ما في حاجة اسمه رحمة لقبيلة الدينكا. أنا داير أكون متواضح. اللي بيدافع للدينكا في الجنوب ده هو ذاته عنده مشكلة معانا إحنا كجنوبيين ده. أنا ما فاضي أنت من أي قبيلة، حتى لو أنت من قبيلتي أنت بتدافع للدينكا، أنت بيكون عندك مشكلة في القوانين بتاعت 63 قبيلة. لأنه الدائرة الجغرافية بتاعتكم اللي هو سنغال، انتوا لازم تفكروا عن الدائرة دي. أنا عارف إنه شمال السودان لو قبلوكم ورا، يمكن بتكونوا مزارعين، يمكن انتوا بتكونوا عبيد، ترجعوا تاني للرفعة بتاعت العيال الصغار، تحمموهم وكده، وتمسكوا لهم عيالهم وكده. يا، لأنه شعب الشمال هم ناس طبعًا يعني ذكيين. لكن احنا الجنوبيين ديل، البذرة بتاعك ذاته في جنوب السودان ده احنا ما دايرينه. البذرة بتاعك انت جنقاوي ده في جنوب السودان ده احنا ما دايرينه. البذرة بتاعك، انت فهمت كلمة البذرة ده شنو؟ البذرة بتاعك، اللي انت عملته في بحر الغزال لقبيلة اللوة، في راسي انا ده وفي مسؤوليتي انا. اللي انت دمرت بو قبيلة اللوة، سميتهم جور شول، فيني انا. البذرة بتاعك ده ما بقوم في أي مكان في جنوب السودان. وانا ما نقول في أي مكان في جنوب السودان، البذرة بتاعك ده ما بكون موجود في استوائية. آخر رسالة. بنات تنا تا إكواتوريا ال تنقول ولي ما دينكا ديل، روا تكون ورا تا دينكا تكون ده من هسه ده. من هسه ده، برا تكون، روا تكون ورا تا رجال تا تكون تا دينكا ديل. لأنه أنا كان كي جا بعدين أنا ما كي رحمو أي جسم تا تو جنا تا دينكا اللي تندو ده في بيت. أنا برسلو لسماوات. جنوب ده جاي يكون مبني على دم. جنوب ده جاي يكون دم في كل اتجاه. أنا داير أوريكم من الآخر كده. جنوب ده جاي يكون منطقة بتاع الدم. أنت بحب الدم، تقعد معانا في الدم ده. أنت ما بتحب الدم، أنت اتفكفك. لأنه الحصل في رواندا دي ما حاجة. الجا في جنوب السودان ده جاي تشوفوها بعيونكم. 21 سنة الجنوبيين قاعدين يتقتلوا، قاعدين يغتصبوهم، قاعدين يهينوهم من قبيلة الدينكا. وليه الآن؟ يلا، لما أنا يكون عندي power، أنا معقول أخلي التار، أحبك، أريدك، أبقيك صاحبي؟ لا يا أخي، اللي أنت عامله ده لازم يتعمل عليك، وتبقى راجل لو تكون موجود، ما تجري. دي الحاجة اللي جاية تحصل يا جماعة في جنوب السودان. ولكل زول ده ترمي فيروس كمان. لسه قاعد ترمي فيروس، ها؟ ارمي الفيروس، أنا قربت أنتهي خلاص. I'm almost done. لكل زول، كان انت مرة، كان انت راجل، كان انت أبوبا، شيلو لي إتا بانقا تاكي جنب تاكي. شيلو لي إتا جنا سلاح تاكي جنب تاكي. Lanu aja de aman ki ja bada. Ita ma endu kiya difa, ita de bi mutu ze kelib. Kalam da ma awal mara ana ke wonusu, ma awal mara, fi nas kaman ke wonusu. Kalam da ana wonusu ketir. Because ana, itakun Equatorian de ras takun al gowi de. Itakun ma der shilu sila. Itakun ma der shilu nishab. Itakun ma der shilu danga. Itakun bes der kede katul itakun. Aja de is coming worse. It's going to be worse. Ita kata godo bodo. Ita kata shunu. Ita kan gumai, kan ita shunu, arif nasi taki, endu sila taki gai. Ana aja de kan ki ja fertek de, ma fi wuguf. Aja de ki fertek fi malian. Aji sinta do Dinka de. Ya humma galabu inu yikun indum jina, amon bitiru bo le Senegal. Ya innu humma bukunu indum kawadik al bishilum kida fi hawa u barmum fi mahalat muayana. Lanu sika Nimule da haitgafil fi ayamat aljai. Matar Juba da zatu haitsadda. Wa ze ma ana gultu lakum, America is in the game now. Game bitat America. Kullu hajat al hasal fi J1. Lo intu muzakirin fi 2016, fi shunu hasal hinak? Addinka mus iktasubu safir bita America fi J1, lanu hi mara? Intu nisitu al case da? وقام دفعوا كم قروش لحكومة بتاع Democrat. في أمريكا هنا دفعوا millions of dollars لل Democrat Party to silent, to be quiet. Now is a Republican. قروشك ده ماشي لصفر يا دينكات. اللي انتوا عملتوا كتير حاجات ده كله is been في الفايل موجودة. فأنا بتمنى إنه، زي ما أنا قلت، يا أخوانا تاي، إخواتا تاي، إكواتوريا في كل مكان القاعدين، حتى ما إنت ذاته من 63 قبيلة اللي جوا جوبا، خليك عندك سلاح بتاعك يا أخوي. خليك عندك بانجا بتاعك. خليك عندك ساطور بتاعك. خليك عندك إن شاء الله كان ده بقى قصب طويل كده. ها؟ لأن الكي جا ده كل جوا بيت تاكي ده تكتمه فلاتا. حاجة ده كي جا كون مونيو مونيو. الأمون دير عملو، قال أمون بطردو UN وحاجات ديل وكده، تاع الكرة، حاجات الكي حصل تجاه أكوبو وينان ده كله، حاجات أمون يا دير عملو. عشان كده قال قول في مشكلة جاي وفي حاجات كتير جاي يحصل. Dinka, they know themselves, they are going to an end. They are going to an end, هم عارفين، لكن هم دايرين يخربوها زيادة. إنه هم لازم يمشوا after مواطنين again. عشان كده لو عندك مواطن بتاعك موجودين في اتجاه أكوبو، وإنتوا بالذات كنوير، مواطنين بتاعتكم الموجودين وين وين ده، شيلوهم برا، رحلوهم برا. ما تكونوا رؤوسكم قوي، بطلوا ركوب راس. نساوينكم، عيالكم ديل، كده ما يقتلوا تاني، كده شيلهم كده، ارموهم برا شوية كده، ودوهم تجاه إثيوبيا. إتكون ذاته إكواتوريان، العيال تاكون ما تا دينكا. عيال اغتصابات ديل الإتكون الكل نوم نوم بقروش كلام دينكا عشان بس كلام قروش. عيال تاكون ده، إتكون يا ودي للدينكا، يا إتكون تنمو كمان نفسا تاكون، را تاكون، أرتا دينكا تاكون ده. ولإكواتوريان الشرفاء، شوف، الإكواتوريان الشرفاء في داخل جوبا، شيلوا إتكون عيال تاكون كمان برا من جوا جوبا. لأنه إحنا دايرين دينكا ده مشكلتهم شنو معانا؟ ما شغل ده جاي غصبا عنهم، هم دايرينه وما دايرينه، فهم دايرين يخربوها بأي طريقة. لكن برضو United Nation ده ما طبعا حاجة صغير، ده international community. أنا قاعد أقول لكم يا جماعة، في ولولة كده جاي جوا جوبا. إتكون مواطنين ديل. إنت كون بس يدو هيل تكون، جاي جاز نفسه تكون، وموتو ده جري جا نازل. أمون كي أمون يا كرة بدا، أمون حاجات في ناس. وبعد كده بلد ده بكده بكون فيها مكان. وأنا دايرنا إنه دينكا ده أمون رجال ولا أمون ما رجال this time. لأن أمون دايما رجال في وسط يوغنديين، أمون دايما رجال في وسط others countries. لكن أنا داير أشوف رجولة دينكا one day for my life. أنا داير دينكا كده قاعد أعمل حاجة كده. قال أمن رجال، أمن كي دقوا ناس، أمن كي شكل، أمن كي قتلوا ناس، وأمن كده دي معلمين. This is what I want to see. أنا ما داير أشوف دينكا كي جري. وأكرر رسالة بتاع لدينكا، ما تكون جري، تكون رجال، تكون مونجان، ما تكون جري. ما في جري ليوغندا، ولا في كينيا، ولا في مكانات دي. ما في جري. اقعدوا معانا في جنوب ده. ما إنتوا يا أسيادهم جنوب، مش هو ده؟ طبعا information اللي إنتوا كتبتوه برا في رؤوس الناس في العالم كله على أساس إنه إنتوا يا هو جنوب السودان. مش يا هو؟ ما تجروا من البلد. خليكم قاعدين جوا البلد. يا أخي سجمانين ساكت، ناس مجرمين وحرامية ساكت. ناس بلا تاريخ، بلا أي حاجة. كرهوا الشعب الجنوبي حياة، كرهوا الشعب الجنوبي معيشة. رجعوا ناس لساعة الصفر. Millions of South Sudanese ما عايزين نمشي جنوب السودان ده بالأوساخ بتاعتكم إنتوا الجنجل. ها؟ إنتوا مفتكرين بإنه يا أخي الجنوبيين حيعافوكم؟ والله الجنوبيين اللي بيعافوكم ده يمكن يكون نوير. لكن جنوبيين اللي بيشيل تار ما قاعد ينسى التار، بقعد ما شاء الله كان 20 سنة، 30 سنة ده، والله ما بنسوكم يا دينكا. الحمد لله جنوب السودان ما قاعد يصنع الذخاير. ندقوا بعضنا كده بالذخاير الكل اللي انتوا جبتوا بيه هنا ده، وبعد كده نبدأ ندقوا بعضنا بالسكاكين، بعكاكيز، بأي حاجة. الجنوب ده يكون أزرق من رواندا يا مان. عشان دايرين نشوف انتوا دينكا ديل مشكلتكم شنو مع الشعب الجنوبي. اكتشفناكم، وشكرا للناس الواعين، شكرا للناس المتابعين، وشكرا لأي زول القدر إنه يتفق معانا في كل الرسائل اللي احنا بنتكلم عليه. إنه نجانب على السياسة ونشتغل مع الناس دول العين بالعين والسن بالسن والباقيين أظلم. دي الشغل المفروض من زمانك. لكن الناس طبعا بسيس القضية، وناو القضية تاني ما عندها علاقة بالسياسة. بعد كده دق بس، دق بس. القوي باكل الضعيف. فأنا ما حيكون عندي كتير. شكرا لكل أبناء جنوب السودان. زي ما أنا قلت إنه الدينكا من القبيلة لا يمكن تثق عليه في دولة جنوب السودان. أحسن تثق لأي سوداني كان من شمال ولا من وين، من إنك إنت تثق في الإنسان اسمه ولا قبيلته اسمه دينكا ده. ديل أوسخ ناس، وديل الجنجويد الأصلي. اللي بيقول جنجويد جاي من سنغال، جاي من وين؟ ديل الجنجويد الأصلي، تاريخهم جاي من تجاه سنغال، وديل ناس سكوهم من سنغال بالقضايا بتاعت الاغتصابات والحاجات ديل، العنف. كويس؟ فما حيكون عندي كتير. شكرا لكل شعب السوداني، وشكرا لكل شعب الجنوبي. فإن شاء الله الجنوب حيكون بخير في أيامات الجاي، وأنا عارف إنه البلد ده حيكون موجود، أي حاجة بكون موجود، لكن إحنا هنا حنجي للنظافة. إحنا أسيادهم النظافة، بنعرف نميز الجنقاوي هو منو والنويراوي هو منو. إنت لو جنقاوي قلت ياك إنت نويراوي، بنعرفوك، إنت ما نويراوي. إحنا بنعرف شكل النوير وبنعرف شكل الجنقاوي. كويس؟ اسمعوا الكلام ده كويس. Choose يا سنغال، يا مالي، يا تعمل باي باي من الجنوب السودان. لكن لو إنت معانا في جنوب السودان كجنقاوي، يومك ده أصلًا زي ما شفتوا الحاصل في الفاشر، طبقتوها، عملتوها في مواطنين، في مساكين، في الفاشر. انتوا يا زول، انتوا، you guys are the corrupt people ever. Corrupt tribe ever in South Sudan، ده انتوا دينكا ديل. لكن الناس كان ما شايلينكم serious. لكن جا في generation بتاعنا احنا كناس بشير، والله لازم بنمشي معاكم تقة بتقة لحد ما يدخل في رؤوس الجنوبيين الرؤوسهم بعيد، البالهم بعيد، البشوف الجنقاوي ده صاحبه ولا جنقاوي ده إنسان كويس. جنقاوي ده مجرم وحرامي وقتل الرقبة وما زول أفرض يكون قاعد مع الناس. الجنقاوي لازم يفتش مكان كده يمشي فوقه، ومكانه ده معروف أصلًا كده سماوات بس، ما في جديد. فالمهم، شكرًا لكل أبناء جنوب السودان، شكرًا لكل 63 قبيلة. فإن شاء الله.